Wǎ kplɔ́n Fɔngbe. Viens apprendre Fongbe. Come learn Fongbe. Bonjour, chers amis, bonjour, chers élèves. J'espère que vous allez bien et que vous avez suivi avec attention la semaine passée la leçon, que vous avez fait les exercices. Là, nous allons parler de quelques phrases qui sont quand même indispensables dans le quotidien pour pouvoir s'exprimer. Si la personne en face ne comprend pas le français et qu'on doit lui dire, lui passer le message en Fongbe. Donc là, suivant le module précédent où vous avez, j'estime, compris les parties du corps, je vous dirai comment dire j'ai mal à la tête. Ta ɖo ɖuɖu mì wɛ. Ta ɖo ɖuɖu mì wɛ. Ta ɖo ɖuɖu mì wɛ. Si c'est le ventre, xomɛ ou adɔgomɛ ɖo ɖuɖu mì wɛ. Xomɛ ɖo ɖuɖu mì wɛ ou adɔgomɛ ɖo ɖuɖu mì wɛ. Si c'est les oreilles, to ɖo ɖuɖu mì wɛ. Si c'est les yeux, nukún ɖo ɖuɖu mì wɛ, et cetera. Ça, c'est ce qui concerne quand on a mal. Quand on veut dire j'ai faim, j'ai faim, c'est xovɛ ɖo sinsin mì wɛ. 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 J'ai faim. Pour dire j'ai soif. Kɔ xú mì. Kɔ xú mì. Kɔ xú mì. Kɔ xú mì. J'ai soif. Pour dire je veux manger. Ná ɖu nǔ. Ná ɖu nǔ. Ná ɖu nǔ. Ná ɖu nǔ. Je veux manger. Pour donner des injonctions. Donne. Zé wá. Donne. Zé wá. Donne. Zé wá. Prends. Yí. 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 Prends. Viens. Wá fí. Viens ici. Wá fí. Viens ici. Wá fí. Wá fí. Wá fí. Va là-bas. Yi dɔ̌n. Va là-bas. Yi dɔ̌n. Yi dɔ̌n. Yi dɔ̌n. Yi dɔ̌n. J'arrive. Un jǎwe. Un jǎwe. Un jǎwe. Un jǎwe. Laisse-moi. Jǒ mì dó. Jǒ mì dó. Jǒ mì dó. Jǒ mì dó. Un ba ǎ. Je ne veux pas. Je ne veux pas. Un ba ǎ. Un ba ǎ. Un ba ǎ. Je ne veux pas. Je refuse. Un gbɛ́. Un gbɛ́. Un gbɛ́. Qu'est-ce qu'il y a? Étɛ́ wɛ? Étɛ́ wɛ? Étɛ́ wɛ? Étɛ́ wɛ? Je m'en vais. Un xweyǐgbe. Un xweyǐgbe. Un xweyǐgbe. J'espère que je ne suis pas allé trop vite. Vous pouvez faire chaque fois la pause de toute façon dans les vidéos et revenir même derrière si je suis allé un peu vite, mais pour pouvoir bien assimiler et comprendre. C'est parce que le but n'est pas de vous dire plusieurs choses, mais c'est surtout de vous amener à comprendre et à assimiler rapidement les mots pour pouvoir en faire des phrases. Parce que si vous ne comprenez pas les mots, vous ne pouvez pas les former en phrases plus tard. Donc, c'est un peu ça. Là, vous avez de quoi travailler cette semaine parce que si vous travaillez bien, nous pourrons aller vite. Et vous verrez que chaque module dépend du module précédent. Donc, travaillez, travaillez, travaillez et je compte sur vous. Wǎ kplɔ́n Fɔngbe. Je vous laisse suivre juste après moi la page publicitaire. Et je demande également à tous ceux qui sont annonceurs de nous contacter, tous ceux qui ont envie de nous encourager dans ce projet, ceux qui ont envie de poser leurs produits, de faire la promotion de leur société, de ne pas hésiter en nous envoyant un email à pdbfrance@gmail.com ou de nous envoyer un message WhatsApp ou un appel téléphonique au 00 336 05 75 70 15. Merci beaucoup et nous comptons sur vous. On est à la boutique Nadi Création. Nous sommes spécialisés dans des trucs faits à la main. On fait le crochet, on fait le tricotage, des accessoires de chambre au crochet en perles. Et on vend les objets d'art. On réalise des chaussures en paille, en raffia, en perles et plein d'autres trucs. On vend les accessoires aussi. Donc voilà. La boutique est située à 100 mètres de la clinique de l'Union, c'est à Gbégamey en face de l'église protestante, en quittant l'échangeur de Houéyiho pour l'Étoile. On est au 00 229 95 81 12 77. Je vous laisse suivre juste après moi les contes et histoires. Je compte vraiment sur vous pour suivre attentivement et envoyer vos impressions, vos commentaires. N'oubliez pas également de partager, de liker nos pages de réseaux sociaux. Nous comptons sur vous, car c'est grâce à vous que nous pourrons porter ce projet haut, grâce à vous que nous pourrons faire de notre culture la meilleure. Merci beaucoup. Hwenuxó gán xo, mi wá se hwenuxó bó dó nyɔ́ nǔ i ná. È nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Mianɔ xwé sín kǒnúɖótɔ́ ɖé blá Reine Mère Vodou. Mi kúdó gbada, mi kúdó lě ɔ́ hwenu. Hwenuxó égbé tɔn ɔ́ ná zɔn mɔ̌ fín ná yi jɛ toxɔ́sú ɖokpó jí. Toxɔ́sú ɔ́, é xɔ to ɔ́, é ji vǐ súnnu atɔn. Vǐ súnnu atɔn ɖě jí ɔ́, nukɔn nukɔntɔn ɔ́ nɔ nyí Awǎkáká, wegɔ́ ɔ́ nɔ nyí Awǎlele, atɔngɔ́ ɔ́ nɔ nyí Gɛlɛdɔn. Yě bǐ nyí nǔjɔnǔ, bó yi togúdo, bó yi sa xwé, dɔkunnɔ wɛ yě nyí. Toxɔ́sú ɔ́ nɔ azinkpo jí káká azǎn sɔgbe, sɛ ylɔ́ ɛ, bɛ́ si ɔ́ nú sɛ. Azinkpo ɔ́, é jɛ kɛ́n. To ɔ́ mɛ nu lɛ́ɛ ɔ́, yě ká sɔ́ ba ɖɔ toxɔ́sú énɛ́ ɔ́ sín vǐ lɛ́ɛ ɔ́, yě ní wá ɖu axɔ́sú ǎ. Yě ká sǐ ɖo fínɛ́, yě sǐ ɖo gbɛ̌ fí, bónú mɛ ɖěvo yi da yětɔn sín azinkpo ǎ. Yě dó wɛn sɛ́ dó Awǎkáká. Awǎkáká ɔ́, é sɔ́ nǔ, bó kplá vǐ kpó asi kpó, dɔkun e jɛ ɖo togúdo ɔ́, é bɛ́ bǐ. É ka xwe to ɔ́ mɛ ɔ́, tɔ jí wɛ é nɔ gbɔn. To ɔ́ mɛ nu lɛ́ɛ ɔ́, yě kó kplé, bó kó ɖɔ nú tɔjíhúnkúntɔ́ ɖɔ é má lɔn bónú nya énɛ́ ɔ́ lɛ́ dasá tɔ ɔ́ bó byɔ́ to ɔ́ mɛ ó, ɖó yě ní cí tɔ. Awǎkáká é byɔ́ hǔn mɛ, bó ná yi sɔ ylɔ̌ nú daá sín azinkpo é ɔ́, é wá yi tɔ́n ɖo tɔ tɛ́ntin kpódó tɔjíhúnkúntɔ́ kpó, akpakuntɔ́ ɖɔ jí, cóbɔ émí ná kplá ɛ sɔ́ yi fí ɖěe é xwe ɔ́, é ná zé asi tɔn, é ná zé nú émí, bɔ émí ná ɖó xó xá ɛ ɖo hǔn ɔ́ mɛ, ɖo tɔ ɔ́ tɛ́ntin hwɛ̌, cóbɔ émí ná kun i sɔ́ yi daá tɔn tomɛ. Awǎkáká bɛ́ zǐngídi, bó ɖɔ káká wá su mɛ dó mɛ ma sí wɛ è nɔ ylɔ́ ɖɔ. É ká tunwun ɖɔ axɔ́sú lě ɔ́ sín vǐ wɛ émí nyí, bɔ émí wá xweyǐgbe xwé bó xɔ azinkpo yí gbé a jí. É kún sixú ɖɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn nú émí ó. Akpakuntɔ́ ɖɔ má nyí mɔ̌ a jí. Éeǒ hǔn, é ná yi daá tɔn sín tomɛ ɖagbe. É lílɛ́ hǔn ɔ́, bó flí hǔn ɔ́ dó tɔ. Awǎkáká kpódó vǐ kpó asi kpó, dɔkun e jɛ ɖo togúdo, nǔ e wa nú xwe mɔ̌kpán, bɔ é bɛ́ dó hǔn mɛ bó wá xweyǐgbe daá tɔn xwé ɔ́, bǐ cí tɔ ɔ́ mɛ. Azǎn yi atɔn ǎ, è dó wɛn sɛ́ dó Awǎlele, bó ɖɔ: "Daá tɔn sín azinkpo ɖíe ɖo lě e ná ɖe ɔ́ yi." È ka ylɔ́ fofó tɔn káká jɛ din ɔ́, mɛɖé kún mɔ ɛ ó. Ní sɔ́ nǔ bó wá yí daá tɔn sín azinkpo. Awalele ɖɔ é kún vɛ́ wǔ ó. Mɛtɔ́ kún nɔ ylɔ́ mɛ bónú è nɔ sa bǒ gbé ó. É kplá vǐ kpó asi kpó, nǔ e wá ɖo togúdo é bǐ, bó jɛ ali. É jɛ tɔ tɛ́ntin ɔ́, nǔ e akpakuntɔ́ ɖɔ xá Awakaka ɔ́, é lɛ́ sɔ́ nǔ ɖokpó ɔ́ bó ɖɔ xá ɛ. Awalele bɛ́ zǐngídi bó ɖɔ: "É kpɔ́n nukúnmɛ nú axɔ́sú. Ɖě émí ɖo fí din, axɔ́sú wɛ émí ko nyí, ɖó daá émítɔn sín azinkpo ná yí gbé wɛ émí xwè mɛ jí. Bɔ é ɖɔ mɔ̌ nú émí ɔ́, è ko jɛ to ɔ́ mɛ dɔ̌n ɔ́, é ná nyí gbɔn ɖě ɔ́, é ɖésú ná mɔ." Akpakuntɔ́ ɖɔ: "É nyɔ́, to ɔ́ mɛ ná yi wɛ é ɖe nɛ́." É sɔ́ hǔn, bó sɔ́ flí. Awalele, é cí tɔ. Zaanɖé ɔ́, yě ɖó wɛn sɛ́dó Gɛlɛdɔn, bó ɖɔ mɔ̌ wɛ è kún mɔ fofó tɔn lɛ́ɛ ó, azinkpo ɔ́ kún ka sixú nɔ vɔ̌ ó. É sɔ́ nǔ bó wá yí daá sín azinkpo. Gɛlɛdɔn ɖɔ: "Ǎ, fofó émítɔn ɔ́, Awakaka gosín yě bó ná yi ɔ́, mɛɖé kún mɔ ɛ ó, Awalele, mɛɖé kún mɔ ɛ ó. Ɖé émí ná yi ba dò nú." É wá yi dó alɔ atɛ mɛ. É dó alɔ atɛ mɛ ɔ́, è ɖɔ n'i ɖɔ suúlu wɛ é ná ɖó ɖo alixo. Suúlu wɛ é ná ɖó, bó ná ɖu axɔ́sú énɛ́ mɛ jí. Ɖé nǔ ná kan nǔ byɔ́ mɛ ɖo alixo, amɔ̌ é ná wa nǔ ɖo wǔ. É ɖɔ émí kún gbɛ́ ó. Nǔ e è ɖɔ n'i ɔ́, é bló bǐ. È bló vɔ̌kɔ́ 16, bɔ è ɖa adla d'é jí, bó bɛ́ dó agban tɔn lɛ́ɛ jí, bɔ è bɛ́ dó hǔn mɛ. É ɖo yiyi wɛ, káká é jɛ fí e ná jɛ ɔ́, akpakuntɔ́ é ɖó hǔn te, bó ɖɔ dandan mɛ ɔ́, asi e ɖo xɔ tɔn sá ɔ́, asi ɔ́ jɛ́n émí ná ɖó hě xá, cóbó ná sǐ yí kun hǔn ɔ́ sɔ́ yi to ɔ́ mɛ. É ɖɔ mɔ̌ ɔ́, Gɛlɛdɔn sín xomɛ wúlú. Nǔ e wa ɖo wǔ lɛ́ɛ ɔ́, è zé ahwannɛ́ we n'i, bɔ é ɖo hǔn ɔ́ mɛ gɔ́ nú vɔ̌kɔ́ lɛ́ɛ. Xomɛ tɔn wúlú ɔ́, é ná kɛ nu lě kpowun ɔ́, ahwannɛ́ lɛ́ɛ jɛ xó ɖɔ jí: "Suúlu, suúlu, suúlu, suúlu." É se mɔ̌, é flín nǔ e é se cóbó byɔ́ hǔn mɛ ɔ́. Nɛ̌ é ná bló gbɔn? É ná lílɛ́ kpowun ɔ́, vɔ̌kɔ́ 16 e è ɖa adla d'é jí bó zé dó hǔn mɛ n'i ɔ́ bǐ húzú ɖyɔ̌vǐ ɖagbe ɖagbe, bó nyɔ́ kpɔ́n tawun. É ɖɔ nú akpakuntɔ́ ɖɔ jlɛ́ hwɛ tɔn jɔ, ɖé azɔ̌ e wa é ɖe ɔ́ kún nyí azɔ̌ kpɛví ó mɛ jí. Kún nyí mɛ aya wɛ kun mɛ káká sɔ́ yi daá mɛtɔn sín to mɛ ó. Ɖé tɛ́ ka ná zé nyɔ́ ɖaxó bǐ zé wá jí nǔ e wa ɔ́? Émí yi to émítɔn mɛ din bó yi ɖu axɔ́sú ɔ́, má nyí éwɛ ka zɔ́n nɛ́ ǎ jí? Émí kún ná zé nyɔ́ ɖaxó n'i ó. Ɖyɔ̌vǐ 16 e ɖo émí mɔ wɛ ɖo fínɛ́ lɛ́ɛ, ní bɛ́ bǐ. Émí ná bǐ, yě bǐ wɛ ɖo alɔ jí. Ní ɖó bǐ kpó mɔ̌ dó ɖó asi. Akpakuntɔ́ ɖɔ mɔ̌ wɛ à jí. Ényí mɔ̌ hǔn, é klán yi to ɔ́ mɛ ɖé jí. Voilà, vous aurez la suite du conte dans notre prochain numéro. N'hésitez pas pendant ce temps à liker, à commenter et à surtout partager avec vos amis, vos parents, vos proches pour que, voilà, notre communauté s'agrandisse au jour le jour. Je compte sur vous et à la prochaine. Au revoir. Suite à vos différents commentaires, appréciations et suggestions, la classe du Wa kplon Fongbe se déroulera désormais plus facilement, c'est-à-dire que vous aurez des cours de 5 minutes suivis du conte, ce qui vous permettra de pouvoir assimiler rapidement. N'hésitez pas à nous faire part des autres suggestions que vous aurez pour la suite. Nous vous remercions.